Hey, dear student, this video is for you if you wanna be a great student. Hey, iskuliya fua, ei video wa sirif tuáñlla buli bana zadde. Video wa cúru turi céc foijjonto saiba ar share button ot zaiyaré hámaka uggúa malai diba. Assalamu alaikum, ken asó mor adoror student okkol? Ei video wa iskuliya fuaindólla buli bana zadde. Video wa cúru turi céc foijjonto saiba, tuñí iskulor mazé hámaka uggúa top student boni fariba. Aziyar video wa endilla helpful video óibo, ziín niki mor younger brother okkol asó, ziín niki mor suñço báiyain okkol asó. Onorá student thík asé, student rule uggúa asé. Hondilla rule héen hoilé student uggúattu keéngorí sola foré. Añára dassé bicí hotá nogólai, ziín niki bottoman añárár community mazé asé, onoráttu keéngorí sola foribó dé. Oinno duniyar gín addilla gorí soliyó solok goi, ar gín oinno decór gín addilla gorí soliyó solok goi. Kintu we are refugee. Añára tó refugee zindigir mazé student. Añárár life oré keéngorí sola foribó dé. Añára ki Amerikar student okkolóre follow goríyaré héengorí soli faijjum né no faijjum? Añára kemfor rule loiyaré keéngorí sola foribó dé, yían añáráttu follow gora foribó. Añára yían keéngorí buzí faijjum dé, yían agottú matár mazé ana foribó. Añára kemfor student zettót, añáráttu hámica yían monot raká foribó dé, añáráttu añárár goal toré hásil goríbolla bicí mehénnot gora foribó ar bicí boddac gora foribó. Onorá student thík asé, kissú kissú fuain mui edimma dekkóm, fonná foré kemfor mazé 3-4 din, 10 din, 15 din fonná foriyaré dassé ki ói zagói? Success no diké dé wá, ekkán goal no diké dé wá. Tuáñr goal tuáñttu bana foribó dé, tuáñr goal tuáñttu bana foribó dé. Tuáñre arekzone goal tor mazé foóñsai no dibó, tuáñre arekzone goal háñsai no dibó. Tuáñr goal tuñí ki goró? Bano. Hétolla buli tuñí zodi uggúa kemfor student ói dói tákile tuáñttu hámaka boddac gora foribó. Kiyólla añárár gán bicí difficult life. Añárár zindigi bicí muckila zindigi. Onorá yíano fúinno tábo, moina fúñth loiyaré it banailé hondilla, hondilla sokto óibo. Ekóno añárár life héndilla, añára zodi hoctho faiyaré zodi life oré zodi life or moto goijjí tákile, incálla honíkke attack goríyaré báñgi no faribó. Bóut zon attack goróya aibó tuáñre, but you have to be patient. Tuáñttu sobor wala ói zaga foribó. Student life ot tuáñre incá gorí taré, tui yían faros né, tui uáin faros né, gura fuaindé no hoóne wá. Tui what yíanor mani zanos né, tui what uánor mani zanos né. Híin óilde hodún gura fuaindór ki? Feca. Tuáñr goal tor uzu nozor di félo, gura fuaindór mind híin fresh gorí félo. Kiyólla? Ekzone ekzon attack gorón bála no, ekzone ekzon suwal gorón bála no. Challenging student no boinno, challenging student no boinno. Just be winner. Zito yabo no. Challenging hodin ki zano né? Challenging hodin híinor mazé asé, hár oddó zit asé. Tuáñttu hára foredde no. You have to achieve your goal. Tuáñttu tuáñr goal toré ki gora foredde? Hásil gora foredde. So, my dear audience and my dear respected teacher and student, ziín niki mor teacher ar student asó, onorá kalas goródde héçe student okkolóre kissú motivational hotá okkol buzó, ar ziín niki mor student okkol asó, life oré ki gorí félogói? Kemfor life zodi ki gorí faijjó tákile, boddac gorí life banai faijjó tákile, incálla, you will not be loser in your life. Tuñí honóttor mazé tuñí loser no boniba. You will be always winner. Tuñí hámica ki winner boniba dé, tuñí ki no boniba? Loser no boniba. Tuñí tuáñr monor gán fúno, ar zone zen hobo hoggói. Ar mor video wa bála lagé dé tákile share button ot ziyaré híkka malai do, tuáñr fúañijja egana guccí, suñço bái, dhoóñr bái, híine fa fan. Ar molla ekkebar dua goríba, notun ói tákile Facebook page ore follow goríba, description or mazé YouTube channel or link diyé jom, ekbar ziyaré visit goríba. Life Solution or video okkol dassé fottó din. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.